و60 عليها جذعة، 70 مع ست لبونتان، 91 فحقتان، للتسع والعشرين من بعد المئة، وبعدها غير فروض التزكية. لبونة لكل 40، وحقة تعطى على 50. سن المخاض سنة ثم ادرج، عاما فعاما والرموز ملحج. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo o juulu e Nelaaɗo men Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo o juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurme en, yurmina mo, o addani en ngal dambugal ɗo. O wi'i, ko باب زكاة الماشية, dambugal yewtayngal fii zakka daabeeji yahooji ɗin. Almashiya ko jawdi yahayndi. Ko faandaa ɗo ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. والحرث, e remuruuji ɗin, ɗun ko gabbe remeteeɗe, hara hiɗe waawi wuuraade e dinɗe ɗen, ɗun ko wano maaro en, wano mbahe, wano kaaba, wano foññe, wano muutiri, wano gawri, e dinɗe tetteteeɗe ɗen, wano tamaro, wano inabu. والعين, e kaŋŋe e kaalisi, woni no tafaa, woni tafaaka, woni ko mbuuɗi ɗun waɗaa, ɗun ko diinaaru maa dirham. Woni ko ko asetee ƴawnee ɗon e ɗon, woni ko ko jogaa ka juuɗe. ومصرفها, e firlitanɗe mun ɗen, maanaa zakka on, si o ittaama, ko honto o waɗetee, ko homɓe jonnetee. O hombiroyi dambugal ngal وزكاة الفطر, e zakka tayrudi, ɗun ko muudo kon, ko ɓe innata ko زكاة المال e زكاة النفس. Zakka itteteeɗo e nder jawdi ndin, e zakka ittanteeɗo wonkiiji ɗin. Ko ngal dambugal ɗo o addi. So on wattanii yila, tartiibu no o addiri non, no yaadi e hadiis kan Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Ko ni o soggiri ɗi ka tartiibu, ko tartiibu mantiqi, ko o fuɗɗori taw ko aqiida o. Ko on non woni shahaadataani. O watti ɗon fii julde nden, shartiiji mayre, e farillaaji mayre, e waqutuuji mayre, e nooneeji mayre, ka wongol farilla e ka wongol sunna. O watti honɗun ɗon? O watti ɗon zakka on. Ko ngal ɗon woni tugalal tammal ngal. Tugalal aranal ngal ko shahaadataani, ko ngol ɗon o fuɗɗori. Tugalal ɗimmal ngal ko julde nden. Tugalal tammal ngal ko zakka on. Tugalal nayaɓal ngal ko korka, ko ɗum o heedinta ɗo. Tugalal jowaɓal ngal ko hajju. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e defte ka fiqhu, ko nii ɓe ardiniri. Wonaa, yani, nani tun arɗum i'tibaatu tun wonde, jokkinirta nii tun. Ko on hadiis ɓe baasi e muɗum, sabu himmugol no Nelaaɗo fuɗɗori non, e ko heedin ɗon ko, e ko heedin ɗon ko, e ko heedin ɗon ko. Sabu ndaarugol mawnugol ɗin ɗon, ɗen tugaale Lislaamu jowi, no ɗe ɓuri mawnirde non, ko non Nelaaɗo fuɗɗori ɗe. Ko ko ɓuri mawnude kon tawa o fuɗɗori. Zakka on ko tugalal tammal e tugal Lislaam. Ka dambugal zakka ɗo, المباحث في الزكاة, yani wiɗɗitalle, ma ɗaɓɓitalle, ma wiɗalle, ngal dambugal ɗo hiɗe ɗuuɗi. Aran on ɗum taho ko ñaawoore o zakka. Ñaawoore mum no waɗɗii kaa ko mo heɓi feere waɗa, mo waɗaali naa problème. Ɗon ko ɗaɓɓitande ko. Ɗaɓɓitande ɗimmere nden, ko jawle honɗe zakka waɗɗotoo e mun? Kaa kala jawdi haray zakka no waɗɗii? Awa. Wiƴƴitande tammere nden, maa wiɗande tammere nden, maa wittande tammere nden, ko hombo zakka waɗɗii? Wiƴƴitande nayaɓere nden, ko fewndo honde zakka waɗɗotoo? Ɗaɓɓitande jowaɓere nden, ko jelu jawdi ɓe heɓata si zakka waɗɗo e mayri? Ɗaɓɓitande jeegaɓere nden, ko jelu waɗɗotoo, jelu ittetee, القدر الواجب. Ɗaɓɓitande sakkitiinde nden ɗon, ko hombo ɗun jonnetee? Ɗii ɗoo mabahisuuji, fayda kala winnduɗo fii dambugal fii zakka, o wattoray ɗii ɗoo. Ko ɗii ɗoo haray no nder ton, ko ɗii ɗoo woni calɗi tigi tigiiji ɗin nder ton. Ñaawoore ittugol zakka nden, ko jawle honɗe zakka ittetee e muuɗum, ko hombo ɗum waɗɗii ittugol, ko fewndo honde ittetee, ko jelu heɓotoo si ittee, ko jelu ittetee e nder ko heɓii ɗon kon, si ittaama kadi ko hombo jonnetee. O fuɗɗori ɗoo tawo ñaawoore nden, tawa si innaama tawo anndingol e ko honɗum wi'etee zakka. Ka haala arabu ngol konngol zakaatu. Enen fof ko no wi'irten. Ko bon tun en bonnay seeɗa enen jakka. Jakka ko zakka. Ko ɓay enen ka ɗenngal men en alaa za. A anndaa Pullo wuta no woni to haawata tun za, si naa hara o ƴettoy e haala janana. Enen ko ja. Jaajankaari, jaka ɗum ko ni warni. Ko jakatu, ko ni ja, en alaa ton za. Ɗo si wi'en jakka. Ngol konngol ko konngol Aarabu. Si Aarabuɓe ɓe inni زكا يزكو, maanaa, ko ɓeydike, ɓeydagol. هو مطلق النمو. Kala ko ɓeydi, ɓe inna zaka, ɓeydike. Ɓe inna زكا الطفل وزكا الزرع. Ɓe inna woyi paykun kun ɓeydike, kun janɗi. Nani, naa ni kun foteno feno ko mi accata kun. Kono remu ɗun sa ari a tawi ko remanoo kon ɓeydike, inna زكا الزرع. Ko ɗun ɗon ka haala Arab, si konngol zaka ko kala ko ɓeydotoo. Ɗun anndi piiji ko Alla tagi kon no woodi goɗɗi goo ɗi ɓeydataako, no Alla moƴƴiniri non ko non ɗi wonata haa ñande Alla gaynoyi e aduna on. Jamaadaat, piiji fenndiiɗi ɗin, kaaƴe ɗen, burbutteeje leydi e ko wayi ton, ɗun no ɓeydataako. Ko neeɓuɗaa accude fello sa, no accirɗaa ngo ɗon e tulde e tuntere, e fetere, sa aroy kadi ko non tawrata. Kono no woodi piiji ɓeydotooɗi. Yimɓe ɓen ɓeydotooɓe, jibinte ko goomu, janɗira seeɗa seeɗa haa. Kono kulle ɗen daabe mun ko mari wonkii kon fuu. Yimɓe ɓen, ginnaaji ɗin, daabeeji ɗin kulloy koy, leɗɗe ɗen, ɗo fof ko ɓeydotooɗum. Kono ka dambugal ɗo, fuqahaa en wonaa kala ko ɓeydi ɓe wi'i ko ɓe golliri ngal dambugal ɗo. Ɗo ko مال مخصوص. يؤخذ من مال مخصوص لطائفة مخصوصة. Ɗo si innaama zakka, ko geɓu anndaaɗum, ittetee ɗum e nder jawdi anndaandi, ittanee kadi fedde maa senngo anndaango. Ko ɗum woni ko faandaa e o zakka ɗo, ko jawdi yaltinteendi e nder jawdi, yaltinanee woɓɓe. Ammaa ñaawoore mun nden, mofte Nelaaɗo ɗen no fottani. Annduɓe ɓe annda fow wonde ittugol zakka, si tawii shartiiji ɗin timmi, haray no waɗɗii. Ɗum wonaa jeeje. Wonaa yandi fii Alla ittu zakka on. Ko itta, maa itta, maa uttoyeɗaa ñande ɗan. Ɗum alaa ton. Farilla. Nafoore mun nden no ɗuuɗi, goɗɗi goo annden, goɗɗi goo ronken anndude. Allah subhanahu wa ta'ala nde wonno no o senndiri non hay gooto faɗaali, kono himo ɓurdindinna, telen goo sen godotaa ko oo ɗoo ɓuri, gooɗaa kadi ko oo ɗaa ɓuri. Fii yo ɓattondir seeɗa fii ngurndan ɗan, tawa woɓɓe wuuraali ka ɗaccuki dow, woɓɓe wuuri ka ley koloyu, telen ka keɓal. O farli e hoore marɓe buy ɓen geɓun seeɗa, yo ɓe ittu ɗun ɓe jonna ɓe maraa ɓen. Ɓee ɓe maraa, ɓee waasuɓe, wonaa wondema fewndo ko Alla tagi ɓe, tawi ko Alla marnoo ko lanni. Ɓe arta, "Eh, désolé, ma, ari on tawɗo lanni." Naa ɗun de. Ko Alla mari ko lannataa, "ما عندكم ينفد وما عند الله باق." Enen ko marɗen ko lannay, Alla kan ko mari ko lannataa. Ko waɗiri ɗun ko jarribagol marɓe ɓen, wara ɓe maraa ɓen hakkunde maɓɓe, o ndaara ko honno ɓe jogitortoo ɓe. O jarriboo ɓe ɓe maraa, tawa si ɓe jaɓay koddoruyee Alla on, ɓe muññoo, tawa ɓe añanaali marɓe ɓen. Sabu ɗun. Idan, udday jolɗe. Ittay annde zakka on mi faandi, okkay baraaji, laɓɓinay jawdi ndin, ittay nawnaare nguddan ngañaneeri yiɗugol jawdi e ɓerɗe marɓe ɓen. Ɗun so farli ɗun. Fii yo communauté on, yo société on, yo wonu ɓattondirɓe ngurndan. Ɗun ɗoo no waɗɗi, no farli, mofte ɗen fuu no fottani ɗun. أجمعت الأمة على وجوب الزكاة إذا توفرت الشروط. ودل على الوجوب الكتاب والسنة والإجماع. No tinndini wonde ittugol zakka no waɗɗi si shartiiji ɗin timmi, deftere Alla nden. Ka Allaahu jantii e nder deftere mun nden, "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Ñinnee julde, jokkee, ittee zakka, no ɗuuɗi. E nooneeji, fasonji no Alla yewtirta en non no ɗuuɗi e nder Alqur'aana. Ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no fuɗɗori tawa o hadiisi mo wi'uɗen ɗoo, "بني الإسلام على خمس", Lislaamu ko mahii ko e hoore jowi. O linti e ɗen tugaale jowi ɗe Lislaam mahi e hoore muuɗum, "وإيتاء الزكاة", e ittugol zakka on jonna handuɓe jonneede. Watti ɗon hadiis Mu'aaz ibn Jabal, ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam immini Mu'aaz, o wi'i, "Mu'aaz, jooni yaha Yaman, lontoyoɗaa mi ton, ñaawa hakkunde jamaa on ton, noddaa yimɓe e Lislaam, ɓanginaa ko harmi e ko dagii, honno Alla rewirtee." Gouverneur ton. O wi'i, "إنك تأتي قوما أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. فإن هم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة. فإن هم أطاعوك على ذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم الزكاة تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم. فإن هم أطاعوك على ذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. O maaki, "Mu'aaz, hiɗa yahude Yaman ɗoo, kono ko yimɓe joomiraaɓe defte wonɗaa yahude ka muuɗum. Alyahuud no ton, Annasaara no ton, hiɓe jogii defte." Hay si ɓe jaɓaali gollitirgol ko woni e defte ɗen buy e mum, kono no woodi ko ɓe anndi. Ko artuɗo anndude ɓe mum, ko tawhiid on, yo ɓe wootinɗin wonde Alla ko gooto, min kadi ko Alla nuni. Si ɓe jaɓaniima ɗum, anndin ɓe wonde Alla no farli e maɓɓe juldeele joy e nder jemma e ñalawma. Jemma e ñalawma bee ɓe juulee laabi joy. Si ɓe jaɓaniima ɗum, anndin ɓe Alla no farli zakka e hoore maɓɓe. Oo zakka ko ittete ko e alɗuɓe maɓɓe ɓen, jonne waasuɓe ɓen kadi. Si ɓe jaɓii, ta tooñ ɓe ɗum, wota yaw tensoyoɗaa, suɓanaa jawle ɗum ɓen hittude e maɓɓe ɗen, ɓay ya jogii autorisation, ko a autorité. Amma eggugol fottangol mofte ɗen, نقل العلماء الذين ينقلون الإجماع، هذا الإجماع، منهم ابن عبد البر وابن المنذر وابن هبيرة وابن قدامة، نووي وغيره. Ɗun ɗoo no waɗɗi ko ɗun waɗi. Ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faatike, woɓɓe goo e yimɓe fulawa, yimɓe aynooɓe, ɓe inni, "Ha, menen zakka ko goonga men ittayno ɗun, men jonna Nelaaɗo. Kono menen meɗen konti ɗun ko impôt nun. Ɓay non Alla waɗi Nelaaɗo faatike, jawle amen ɗe men hetti, ɗun ɗoo meɗen wakkili piiji ɗin fow ka Lislaamu, si wonaa ittugol zakka." Ayi, ko wonki yiɗi jawdi ko Alla tun anndi ka ɗun hatti. Ɓe inni men juulay, men hooray, men hajjay, men janngay Qur'aan, ɗun non fow problème yoomuna. Kono addugol ngel, o woye ɗun ɗon alaa ton. Men hetti hoore amen, men woni indépendant. Abubakir lonti ɗon, o tawi he, woni laaɗo mahuno ko e nder duuɓi 23 fokkiti bonugol. Baasigal dammugal a uddan, ɓen ɗon accanaama ɗun ɗon. Woɓɓe goo kadi ɗaɓɓoya jooni argument e tugalal goo, ɓe inna menen juulugol ngol, ara men wakkili piiji ɗin fow si wonaa juulugol ngol. Woɓɓe goo inna menen hoorugol ngol, ɗun no sattani men haa feƴƴiti. Jooni meɗen wakkili ko lutti kon, ko nulɗaa. Ɗun ɗoo non, ko fewndo ka woni non tappetee. Ko ɓee ɗoo yo donkine, hara luttuɗon hannde kadi ƴettay ɗon, waajitoray ɗon. O wi'i ɓee ɗoo, ɓee ɗoo ko ɓe piiride e maɓɓe. O noddi, o convoqué réunion. O diisini sahaabaaɓe ɓen. Sayyidina Umar inni, "Ha, ko honno préparirta konu yahugol haɓugol yimɓe, wartindirgol e yimɓe, fellindira e maɓɓe, soppindira e maɓɓe? Cende ɗen fow ko maaya, ɓay gere ñaamataa huɗo e haako, ko wonkiiji ɗin e jawle ɗen. Ɓee no inna, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ɓee yahay juulugol. Ɓee hooray. Ha, awa ɗoo dey ko muraadu." O inni, والله إني لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فإن الله قد جمعهما في كتابه. والله لو منعوني عناقا أو عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله أو يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم عليها أو عليه. فشرح الله صدر عمر فرأى أن ما قاله أبو بكر هو الحق، فأجمع الصحابة على إرسال الجيش الجرار بقيادة خالد بن الوليد إلى مانعي الزكاة فقاتلوه. O wi'i, ha, Omar, mi woondirii Alla. Kala senndindirɗo hakkunde julde nden e zakka on, o inni mi waɗay ɗun ɗoo, kono ɗun ɗoo mi wattaa. Alla hiɓɓindirii ɗi ka Alqur'aana, o inni waɗee ɗi, kanji ɗiɗi non. On tigi inni min ɗoo ɗon, ɗoo on mi jaɓanii Alla ɗoo, kono ɗoo mi jaɓaali. Wallaahi, oo ɗoo mi haɓay mo. Min e oo ɗoo men piiray. Ko waɗi si Alla hiɓɓindirii, o wi'i waɗee fow, an a wi'i, "Oo, mi waɗay ɗun ɗoo, mi accay ɗun ɗoo," haray a yeddii Alla. Alla yeddugol mo ngol, naa obligatoire kala ko o wi'i kon fow yedda. Si a yeddii gootun ko o wi'i, a wi'i, "Miɗo jaɓi ɗun ɗoo, kono ɗoo mi jaɓaa," haray a yeddii mo. O inni, "Wallaahi, hay si ko ñalahun, ɗun ɓe wowno jonnugol Nelaaɗo, si ɓe jaɓaali lan ko jonnugol, ɗun wonay gere hakkunde amen." Alla yanñi ɓernde Abubakir, ɓernde Umar nden udditinde, o anndi jaka ko Abubakir ko o yi'i ko ɗun, ɓe fow ɓe fottani, ɓe immini konu ngun e ardagol Khalid bun Walid, ɓe yahi ɓe réglé ɓe nayi ɓe bes. Anndi woɓɓe, waaju ngun gayna kono woɓɓe ko naɗɗa suyewo. Idan ɗun ɗoo woni ñaawoore. O wi'i, "Awjib," waɗɗin, ay, "ihkum, aw uhkum alal wujubi zakatan," zakka on, "fi nisabi na'ami," e nisab neemoraaɗi ɗin. Na'am, neemoraaɗi ko gelooɗi ɗin e na'i ɗin e dammi ɗin. Idan be nisaab, be timma nisaab, o addi sharti on tawa ko nisaab. O addi ɗoo yoga e jawle ko ittantee kon, ɗun ko ɗii neemoraaɗi. Gelooɗi ɗin e na'i ɗin e dammi ɗin, ɗii ɗoo no fottanaa wonde zakka ittete e mun. No fottanaa kadi wonde zakka ittete e kaŋŋe e kaalis. No fottanaa. Won ɗun ɗon hara si ka tafaama waɗaama mbuuɗi, woni dirham e diinaar, maa ɗun e tafaama waɗaama ko huutoree, hara naa cuɗaari, maa tafaaka taho, no wallinaa tun ko heebeere, ɗon no fottanaa. Ko yeddondiraa, ko si tawii waɗaama cuɗaari sonnaajo, waɗaama koɗi noppi, kaŋŋe ɗen waɗaama koɗi noppi, maa jawe, maa kurunda, maa chaîne, ko wayi tawata non, ko sonnaajo on ɓornora, parora, parorana moodi muuɗum. Est-ce que ɗun zakka no waɗɗii ka waɗɗaaki? Ko mas'ala yeddondiraaɗo moƴƴi non. Ɓurɓe ɗuuɗude e karamokooɓe ɓen, 99 no wi'i zakka waɗɗaaki. No e maɓɓe Abu Hanifa, e Malik, Imam Shafi'i. Ɓe qiisi ɗun ɗon e piiji huutorteeɗi ɗin, wano oto on tigi on, danɗe makko ɗen, armoire ji e piiji ko wayi tawno non. Piiji huutorteeɗi on ɗi, zakka on ko waɗɗotoo ko e jawle ɓeydotooɗe ɗen. Jooni non si a soodi goɗɗun fii, a soodi cuɗaari fii ɓeyngu maa, ɗun ɗon naadantaa ma mbuuɗi few. Kono e ɗoo koy na, hande seeni kun taƴi, naɓani an ko kasiyaa keɓɓe, naɓa to ɓeyna, he, on adda, alaaji, on adda ɗon 500 000. Ko ñaamane kono ɓeydantaa ma. Ɓeyni, ko ɗun ɗon waɗɗaaki, ko non kadi si tawii a jogii ɗoo jiyaaɓe ko ɓe ɗuuɗi o, zakka waɗɗaaki maɓɓe, pucci kadi si a jogii waɗɗeteeɗi ko ɗuuɗi o, wano non non, wano non non. Imaamu Ahmadu e ahlu Daahir, e yoga e ahlul Hadiis, ɓee no yaari wonde zakka no waɗɗi e muuɗum. En alaa naade détail on, fii kala ko ɓee no ɓuri fanɗude kono konngol maɓɓe ngol ɓuri jogaade dalil. Iɓe fottani wonde ma'adin, ko asete yaltinee ka leydi kon, imma kaŋŋe, maa kaalisi, maa hara ko kaŋŋe kaalisi iranooɗo, on tigi ƴawlondiri e mun, ɗun kadi zakka no waɗɗi e mun. Ko wano non gabbe ɗen, tawa ko wuurotooɗe, ɗun ɗoo zakka no waɗɗi. Heddi ɓe yeddondiri e jawle goɗɗe goo no woodi, hara ko jawle goy, kono yalli zakka no waɗɗi e mun ka waɗɗaaki. Masalan, on tigi no mari pucci maa babbi, e ko e légume ji, wano pomme de terre, wano kappe, wano pute, wano jaabere, bantara, e ko wayi tawno non. E dinɗe goɗɗe goo, wano mango e leemun e banana e pomme e ko wayi tawno non. Ɗun ɗoo jumhuur en no yaari wonde zakka waɗɗaaki e muuɗum, Abu Hanifa wi'i zakka no waɗɗi. Ko selli kon zakka waɗɗaaki e mun, si naa on tigi waɗi ɗun njulorɗun. Si woni njulorɗun non, pomme de terre a aawi, a heɓi innen saakuuji guluuji tati. Wiyataake ɗon jooni yo a limu saaku sappo ɓe itta goɗɗo. Kono si a yeeyi ɗun wonti mbuuɗi, a heɓoyi ɗon jooni 200 millions. Si ɗi wonɗii ɗon hitaande e juuɗe maa, a ittanay ɗi zakka. Ko ɓay wontii mbuuɗi, wonaa ko tawde ko pomme de terre. Ko non wano gerto, wano dooku, wano jawle, si a jogii ferme gerto, wiyataake jooni a yaha ɗon lima gertooɗe jeenay, sappo ɓanngal itta. Maa boofooɗe ɗen, yo a limir boofooɗe ɗen, haa sappo kadi itta boofooɗe ɗen, itta woofoonde. Kono si tawii hitaande timmi, a ndaara e valeur ɗee gertooɗe ɗoo jooni, mbuuɗi ko marɗaa kon, espèce, ndaara ɗee gertooɗe ɗoo ɓay ko ne'irɗaa ɗe ko yeeyitugol. Woni jooni konti marchandise, no waawa jooni njulaajo yahoya Chine to, addoya kaaro maa adda conci maa adda paɗe maa adda ɗun ɗoo maa adda ɗun ɗoo. Ndaara gertooɗe ɗen, prix majje on, wonde ɗon ɗe fewndo ɗoo ko jeluɗe yeeyete. Ndaara prix boofo ko woni ton ko fow. Coggu mun ngu wattidaano e mbuuɗi espèce ko marɗaa kon. Si tawii timmi ko ittante zakka, ɓen anndi hikka ko ɓeyni ko 62 millions 500, on tuma dara waɗɗike ma ittugol zakka. Kono hay si ko kobo kobo maa chou maa goɗɗum ko ɗum wonɗaa e njulorde, si hitaande nden timmi, a stocki. A yaha e ndaara o stock ɗo fewndo ɗo, o chou wonɗo ga maa kobo kobo maa ɗum ɗo, carotte e ɗum ko woni ɗo kon, ɗum ɗo no hawra e fewndo ɗo, on 5 millions, e misal. Wattidaa ɗum non e mbuuɗi ko marɗaa kon, maa marchandise goɗɗo ko mo marɗaa, itta zakka. Ko e mbuuɗi ɗin wonɗaa itti, konti ko marchandise, ɗum non hara no waɗi. O wi'i nisaabu on, o wonay ko wiyetee nisaabu. Nisaabu ko embere, al qadru muqaddar shar'an, iza, yani, wasala ilayhi al mal, wajabati zakatu fihi. Lislaamu no waɗi ciifol, niveau. Si jawdi ndin ari haa hewtii ɗoo, haray zakka waɗɗike ndi. Ko on niveau ɗoo, ko ɗo wi'etee nisaabu. Fow en yewtoyay. O fuɗɗorta ko gelooɗi ɗin, gelooɗi ɗin ko honto elevata, toowata haa hewta tawa zakka waɗɗike, ko gelooɗi jowi. Si ko na'i ɗin, ko honto nisaabu fuɗɗotoo, ko kolce 30. Si ko dammi ɗin, ko honto fuɗɗotoo, ko kolce 40. Si tawii ko diinaar, ko honto fewtata, ko diinaar 200. Si ko dirham, ko dirhamuuji 20. Afwan, dirhamuuji 200, diinaaruuji 20. Ko wano non ko ɗum wi'etee nisaab. Yani ko ka Lislaam waɗi ciifol ɗon wonde awa si jawdi ndin ari haa hewtii ɗoo, haray zakka waɗɗike ndi. O wi'i nisaabi na'ami, bil hawli, wonde e hitaande timmugol, wal milki, e jeyal, li hurrin, tawa ko dimo, muslimin, julɗo. O addi ɗoo shartiiji ɗi. Fii yo zakka waɗɗo e hoore goɗɗo, ko hombo zakka waɗɗotoo e hoore mum? Ko julɗo. Hombo yalti ɗon? Keefeero. Ɗum ɗon ɓuri sellude. No e madhab Imam Malik, no toon wonde keefeero no waɗɗi ɗum ittugol jawdi, e ko zakka e jawdi mum. Kono ko selli ko waɗɗaaki. O wi'i dimo, e hurrin dimo. Ah, yette soojo on zakka waɗɗaaki mo. Ah, ɓe wi'i zakka waɗɗaaki mo. Tayyib, yette soojo on jooni mo jogii ɗoo miliyaar 2 franc guinée. Ɗi zakka ittataake e majji. Selli kon zakka ittete e majji. Kono ko hombo waɗɗi yo ittu ɗi zakka? Wonaa kanko yette soojo, ko jeyɗo mo. Saba yette barijo jeyɗo mo, no jeydi mo e muɗɗi. Ko yette barijo, al khitabu muwajjahun ila sayyidi bi an yukhrija zakata min mali abdihi. Zahiriyankooɓe ɓen mi tanjini, si naa mi faayo, kamɓe ɓe inni la, ko abdu on tigi, ko kanko tigi winna yo ittu zakka. Ɓay ko o julɗo, o heɓii nisaab, hitaande timmi, waɗɗike mo ittugol zakka. Sawa an qulna haada aw haada. Almuhimmu, zakka ittete e jawdi ndin. Ko hombo yamiraa yo yaltin? Ɓeeɗa wi'i ko jiyaaɗo jeyɗo on, ɓeeɗa inni ko jeyɗo jiyaaɗo on, kono gasi. Ente faa patinay, yo ɓiraaɗan heɓo tun. Yo jakka on itte tun jonnee miskinɓe ɓen. Al milk, jeyal ngal, ɗo ɓe na milk, al milkul kaamil, jeyal timmungal, tawa ko on, ko gooto jeyi jawdi ndin. Si tawii ɗiɗo no jeyi jawdi, mo bee kun mun kun si ittaama waɗaama feere, haray yonaa nisaab, kono si piitindiraama nisaabu no yoni, ko selli kon haray zakka waɗɗaaki. Aadake ɓeyngu mun, ɓeyngu makko no jogii 30 millions, kanko mo jogii 40 millions. Si ɗi piitindiraama, woni 70 millions, haray hewtii nisaab. Si ɗi senndaama, mo bee ko mari kon yonata, yani zakka no waɗɗii ɓe. Ko ɓuri sellude kon zakka waɗɗaaki ɓe. Taman ka mbuuɗi ɗoo, e ka ñaametee ɗon no fottana. Ko yeddondiraa, ko ka neemoraaɗi. Si tawii jooni ɓiyen ko kolce 30 nayi, ko ɗon zakka on fuɗɗi. Jooni gorko on no mari kolce 20, sonna makko no mari kolce 20. Ko wuro wooto, dingiraa gooto, tuppal gootal, gaynaako gooto, aynirde wootere. Fayda yimɓe ɓen kan sendira ɓen na ko nayi moodi kaari ɗin ni. Kono haddu maɓɓe ton ɓe anndi sonnaajo nen, he, ɗon anndi non ko 20 marɗo. Hi, miɗo anndi ɗum. He, awa. Anndinee ɗum yimɓe ɓen de, tawi maayi, tawa goɗɗo e men maayi ɗo tun, ɗum moral no jiiɓondira. Yalli hara zakka no waɗɗii ɓe. Imaamu Shaafi'i wi, hi, si tawi tun woni, ɗi ko kanji wuuri ɗi. Fayda yimɓe ɓen sendira ko hombo jeyi ɗiɗa, ko hombo jeyi ɗiɗa, haray no waɗɗi. Jumhuur e yaari wonde waɗɗaaki, ko selli kon haray waɗɗaaki. Milku kan. Al hawl, hitaande nden timmugol daabeeji ɗi. Kanŋe e kaalis. Ɗum ɗo e marchandise, ɗum ɗo ko hitaande, hitaande ittirante. Tan ko hitaande nden hewtaali, haray waɗɗaaki ittugol. Amma ko remetee maa ko aawetee, ɗum ɗon ko ɓenndugol ngol. Ɓeyndu ka ɓenndi waray, wa aatu haqqahu yawma hasaadihi. No woodi e nokkeeli goo, o remetee e nder hitaande laabi tati. A waawi remde maaro kon wa'a, remitaa kadi wa'a, remitaa wa'a, e nder hitaande wootere. Ɗon kala ka remuɗaa, wawɗaa, a ittay zakka. Sa remitoyaway kadi, a ittay zakka. Sa remitoyaway, a ittay zakka. O addi ɗo wonde ko nisaabu on ɓe timma, hitaande timma, wonande jawdi shartinandiwagol hitaande, jeyal ngal timma, tawa jeyɗo on ko o julɗo, ko o dimo. Hara sharti ɗin timmi. Ɗaare ka zakka kañum, o wowlaani ɗo wonde hara ko hellifaaɗo marɗo hakkil. Ɗum ɗon tawaaka e shartiiji ɗin. Si feetuɗo heɓii jawdi timmude nisaabu, hitaande timmi e muɗum, waɗɗike ittugol zakka. Paykun men, feetuɗo no heɓa jawdi, no heɓa jawdi. Imma o heɓa jawdi ndin ado feetude, feetude hewtoo mo. Maa ɓaawo ka o feeti ɗon, mo heɓa ɗon jawdi. Himo feeta, tawa ko ɓiɗɗo bajjo, ben maako no mari miliyaaji, ben maako maaya. Kanko ronata. O woni milliardaire ko o feeti. No waawi. No waawi ka o feeti ɗon, goɗɗo hawra taƴa junngo maako. Inna yo yoɓu junngo ngon diya. Diya junngo ngon, innen ko 500 millions. O ƴetta 500 millions, o yoɓa junngo ngon. O, ko feetuɗo, o woni patron. Wano non. Ko non paykun kañum kadi no heɓa jawdi. No waawi mawɓe makko maaya, o rona. O wona, ani, gani, haray zakka no waɗɗi ittugol e jawle maɓɓe ɗen. Ko hombo non wi'aa yo ittu? Ko halfinaaɗo mo. Waliyu makko. Jooni non mo faala naatande en e ko jelu, ko honto heɓotoo si zakka waɗɗo, ko jelu ittete. O fuɗɗori gelooɗi, jooni ko fuɗɗoren tawa bahimatul an'am, neemoraaɗi ɗin. Ɗum ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. Ewi gerto, e ɗuma ɗin, ɗum fof tawaaka. Mo ne'i wano jawe, toogeeje, lokooje, sariije, addi ɗum ne'i woni dingira, zakka waɗɗaaki e mum. Si tawi no o yeeyi, watti mbuuɗi, mbuuɗi ɗin timmi ko ittante zakka, hitaande timmi hoore majji, ɗum o ittay zakka. O fuɗɗori ni gelooɗi. O wi, "Fi kulli khamsi, kala jowi, min jimalin, immorde e gelooɗi, jaza, ko dammol solgol." Ani shaatun hara kadi ko dammol. Idan ko si ɗi hewti gelooɗi jowi. Tan maaki, "Laysa fima duna khamsi zawdin sadaqa." O maaki, "Alaa ko tawata timmaali gelooɗi jowi zakka." Si timmaali gelooɗi jowi, zakka waɗɗaaki. Mafhumul mukhalafa on, si timmi jowi, haray zakka no waɗɗi. Ko non woni, mo heɓi gelooɗi jowi, e wi'a yo ittu zakka. Kono ko honno lantete mo yo ittu? Ko ngelooba? Jowi. Mi ittana mo mbaɗuta nayi tun. Awa ɗum ko muraadu. Ɗon, alano tigi. Inne jooni yo addu dammu. Ko gasa ngelooba. Sa yeeyi ngelooba ka men ɗo, a ittay, masalan, 15 à 20 millions. Ɗi ngelooba oota. Kono dammu, ɗum wi'a ko jaza ɗo, sa yetti 1 million 200 nga heɓay. Sa yehi Fuuta, sa wi cents nga heɓay. Anndi na gootum. Idan yo addu dammu. O wi kala jowi. Kanko ɗo o addani en, ɓay ko yuɓɓugol o addani en no raɓɓinira. Kala jowi ko dammol. Idan sa heɓi jowi, ɗon haa jeenay ko dammol gootol. Si woni 10, woni jowiiji ɗiɗi. Waɗa dammi ɗiɗi. Ɗon kadi haa ɗi 14. Si woni 15, ani woni jowiiji tati. Dammi tati. Ɗon haa 19. Si woni 20, woni jowiiji jelu. Jowiiji nayi. Itta dammi nayi. Ɗon haa 24. Ah, jooni non si woni 25, haray dammi ɗin yo fowtu. Ko ɗum waɗi o wi, "Fi kulli khamsin min jimalin jaza." Kala jowi e gelooɗi ɗin ko solkol, shaatu hara ko dammol, ila ishirina ba'da al arba. Haa heɓa 20 ɓaawo nayiji wattaama hoore ɗo, 24. Haa 24, jowi bee ittu dammol, jowi bee ittu dammol. Sa heɓi jowiiji ɗiɗi, waɗa dammi ɗiɗi. Jowiiji tati, dammi tati. Jowiiji nayi, dammi nayi. Ko ɗon hatti. Si woni 25, o wi 25, si woni gelooɗi 25, مخاض, ay, بنت مخاض. Haray jooni ko gelooɗi na itteede. Mo heɓi gelooɗi 25, o itti ɗon gootu, lutti 24, o wullataa. بنت مخاض, ɓe ɓii wumpotoomba. Maanaa mun ko, kadi ko dey ɗin ittetee. Yani fayda ɗoo, ka ittugo zakka ka gelooɗi, ko dey ɗin ittetee. Ko ñalahun ngelooba, kun tawata kun miññitaali taw. Kono neene makko no duñi miñan makko, miñan makko no ka reedu. Ɗum wiyetee بنت مخاض. مخاض, anndi ko reedu, ko fii jibingol. Ɗon kadi woni 25. Haa ɗi timma 35. Ko kun ɗon ittetee. Maanaa marɗo gelooɗi 25 e marɗo gelooɗi 35, ko ittata kon ko gootum. Fof ko بنت مخاض. O wi, واللبون, ay, بنت لبون, لست مع 30 تكون. E jeego wondude e 30, ɗum ɗon laatoto. Yani في 36 من الإبل بنت لبون. Ɓe wi'a ɓii kosomaawa. Ɓii marmba kosam, ɓiɗɗo marmba kosam, ɓiɗɗo ɓireteemba. Mbaa ɗoo no hecci mbayanaani. Mbayanaani miññitaani, mbaa ɗoo no miññiti, miñan mun no muynude. Neene mun ko ɓeyɗo, ko ɓeymba. Ɗon, ndaare ko hakkunde, so ndaari hakkunde 25 e 35, ɗin wonɗi hakkunde ɗon, ani 10 no hakkunde ɗon, ko ɗum wiyetee وقص, وقص. Ɗin ɗon ko bonus. Allah no hokki ma. Accu ɗon. A wuddi, a yiɗi jawdi haa kadi, halas, ɗum ɗo accu ɗon. O wi, في 40 بعد ست حقة. Ɓorde 36 haa 45, ɗon kadi ko mbaa ɗoo, ko بنت لبون. Ɗon kadi wonɗi jeenay wonɗi hakkunde ɗon, ɗin non ko bonus. Si wonoyi non 46, في 40 بعد ست, 40 ɓaawo jeego, 46 heɓɗa ton, haray ɗon kadi change, haray ko wiiga. سمي حقة لأنها استحقت طروق الفحل. Sabu mba foddii jooni ga'ol koy ƴawgol hoore mabba. Mba jiwɗi. Ɗon, 61 عليها جذع. Ɗon kadi ɓorde 46 haa 60. Ɗon kadi ko mbanɗo, ko hiqqa. 46 haa 60. Ɗon kadi bonus on no ɗuuɗi. Si woni non 61, goɗɗum wattike ɗon, ɗon haray ko jaza, ko solmba. Ani mba so ñiiƴe mba wattiti, mbanɗo no hecci mbayanaani. O wi, سبع مع 60 لبونتان. Fodde 61 haa 75. Ko mban ɗon o heɓɓa. Si woni 76, haray woota gaynata hannde kadi. Fanɗa ni woota. Ɗon haray labuunataani, haray ko ɓii kosomaaji ɗiɗi, yaani ko miññutukoy ɗiɗoy. Jooni hannde kadi ko ɗiɗi ɗiɗi. 76, ni 76. Ngelooba, haray ko biigoy ɗiɗoy, ani بنتا لبون. O wi 91 فحقتان. Ɗon kadi, ɓorde 76 haa 90, ko ɗin ɗon ɗi. Ɗon kadi ko woni hakkunde ɗon kon ko bonus. Si woni non 91, ani 91, ɗon haray ko bijji ɗiɗi, jaajiraaji ɗiɗi koyɗaanaani, فحقتان. Ɗin ɗon bijji ɗiɗi, ɓorde 91 haa honde, haa 129. Ɗon kadi bonus on no ɗuuɗi ka. Haa 129. Ko ɗum o wi'i, لـ29 من بعد المئة. O waɗi mo tasiil, o wi'i miya. Lan ko mi'a, kono e luga woɓɓe Arabuɓe o, hamza on, ɓe waɗay mo tasiil, ɓe watta mo ya, miya. Mi'a, miya. Ko ɗum waɗi mi'a. Ko heewi ko si, hay si ɓe waɗi alif, ɓe waɗay hamza e hoore nibra. Fii wonde mo waawi wontude yaa. Kala hamza waɗaaɗo e hoore nibra, si waɗaama tasiil ko yaa o wondata. Kala hamza waɗaaɗo e hoore waaw, so waɗaama tasiil ko waaw on janngete. Ka? Tayyib. Yani maana 91 haa 129 ko hiqqaaji ɗiɗi. وبعدها, ɓaawo non ɗi ɓurgol 129, maana yoni 130. O wi'i, غير فروض التزكية, waylu non farlagol zakka on, jakkugol ngol. Jakkugol ngol haray waylike. Honno waylirta, chanzirta? O wi'i, لبونة لكل 40. Limu hande kadi kala 40 ngelooba, ittana ɗin ɗon bintu labuni. وحقة تعطى على 50. 50 kala jonnete, ittete hiqqa. Ay, لكل 40 بنت لبون، ولكل 50 حقة. Joni hande kadi ko non kontirta. Tayyib. Joni 130. Imma ƴetta 40, 40, 40. 40 ji jelu woni ɗo? Ɗon yani 40 ji tati no ɗon. Wona 120. Ɗon wona bintu labunuji tati. Oya 10 ɗa wona bonus. Si aroy ɗon haa 139, si woni 140, haray ko 40 ji jelu woni ɗon? Hein? 40 ji? Tati, tati e 20. Ay, 20 ko wota. 40 ji tati watto ɗon 20. Jooni, ƴettu 50 ji ɗiɗi. Ɗon ɗon waɗa hiqqaaji ɗiɗi. Lutta 40, on ɗon 40 waɗa bintu labuni. بمعنى حقتان وبنت لبون. Marɗo gelooɗi 140, ko o ittata ko hiqqaaji ɗiɗi e bintu labuni gooto. Ɗon haa 149, 139, ko ɗum o ittata. So woni 150, andi jooni ko 50 ji tati won ɗon, jooni ko hiqqaaji tati. Ɗon haa honno, haa honde, haa 159, si woni 160, aha, honno warrete? Ƴetten 160, ko 40 ji jelu woni ɗon? 40 ji nayi. Idan, ko أربع بنات لبون. Ɗon haa 169. Jooni ko andiimi ko non woni yaarude, wonni kala 40 ko bintu labuni, kala 50 ko hiqqatu. Ko ɗum o inni ya waylu, ya chanzu. Ƴetti, en fuɗɗitike. Jowi ko dammol haa jeenayi. 10 haa 14 ko dammi ɗiɗi. 15 haa 19 ko dammi tati. 20 haa 24 ko dammi nayi. So woni 25 dammi wallinaama, 25 haa 35 ko bintu makhaadi. 36 haa 45 ko bintu labuni. 46 haa 60 ko hiqqatu. 61 haa 75 ko jaza'atu. 76 haa 90 ko binta labuuni. 91 haa 129 ko hiqqataani. Si feƴƴii ɗon, hande kadi woni 130 ɓorto ɗon, 40 bee ko bintu labuuni, 50 bee ko hiqqatu. O wi'i ɗoo, ko honɗun woni hiqqa, woni bintu labuuni, bintu mahaadin, hiqqatu, jaza'atu, ɗii ɗoo nayi, duuɓi majji on. O wi'i sinnul mahaadi, duuɓi. Mba ɗo bintu mahaadi, ɓii umpotoo mba, sanatun ko hitaande. Ko mba tawata heɓii hitaande, naatanii ɗimmere nden. O wi'i, summa udruj, refti naatu idraaj, daraj, ko laawol. Jokkir non, aaman hitaande, fa aaman hitaande. Jooni ɓorde bintu mahaadi, haa hewtoya jaza, mba ɓe ɓeydan mba hitaande. Si mba a ɓeydi hitaande ɗun, haray mbaya heedii ɗon. Maanaa, hakkunde woota kala e mbaya, ko hitaande woni hakkunde majji, ɗi heccindiri. Jooni, bintu mahaadi, mba heɓii hitaande, mba yahande ɗimmere. Bintu labuuni, mba heɓii duuɓi 2, mba fokkitanii 3. Hiqqatu heɓii 3, fokkitanii 4. Jaza'atu heɓii 4, fokkitanii 5. Ko ɗun o wi'i, ɓe waɗu hitaande hakkunde mun. O wi'i, war rumuuzu, sappalle ɗen, milhaji, ko milhaji on. Miimu on ko bintu mahaad. Laamu on ko bintu labuun. Haa on ko hiqqatu, jiimu on ko jazatu. Ɗun woni milhaj. Ɗun faami ɗon kan? Idan ko nii, ko ɗii ɗoo ittetee, ko bintu mahaadin, bintu labuuni, e hiqqatu, e jazatu. Jooni non, no waawi ara heɓa gelooɗi 20 e, masalan, 7, 28, 30. Kono haanɗaa ittude ko bintu mahaadi. Feppondira a maraa bintu mahaadi. Ƴantoo zakka on ara, ah, no waɗɗi ma ittugol bintu mahaadi. Ke 25 haa 35 ko bintu mahaadi men lan. An, wallaahi alaa. Honno marɗaa? Ko bintu labuuni. Fii kala ko ɗun ɗon ɓuri ɗuuɗude, kono ittu ɗun. Aa, jooni ko marɗaa ko hiqqatun. Mban ɗon no toowi, ko mba duuɓi 3 maa duuɓi 4. An non ko mba hitaande e feccere, duwaɗaa ittude. Jooni no arɗo ittugol on, ɗa waawi wi'ude jooni, a rambuusay lan, addu dammi ɗiɗi. O jonne dammi ɗiɗi, jonnaa mo hiqqa. Aa, o ari tawi ko hiqqa haanɗaa, ya jogii 47, e misal. Ko hiqqa duwaɗaa jonnude. Tawa non ko bintu mahaadi marɗaa, maa ko bintu labuuni marɗaa, tosoka. Ko mba duuɓi 4 duwaɗaa ittude, an ko mba hitaande e feccere marɗaa, maa mba duuɓi 2 e seeɗa. Ittu mban ɗon, ƴettaa dammi ɗiɗi, wattaa e hoore mabba, jonnaa mo. Si tawii ko jonnuɗaa kon no ɓuri, yo rambuse seeɗa. Si ko jonnuɗaa kon no manki, timmintinir dammi. Tawa si no waawi soodoyaa e juuɗe goɗɗo goo ton, ɗaɓɓaama ɓan tigi itta, ella alaa. Kono si tawii alaa fes, haray ko nii wonaa e kaafinireede, e si tawii ko an mankini, lellintiriraa dammi, si tawii no ɓurti, o yaha rambuuse dammi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, faami e diina kan, faamu selluɗo, askene kadi gollitirgol, jamanake wonde e gollude kon, o yaafana ko wonde e faljude kon, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Naam. Darsi no nanki ɗo wano, ɓe wiya ko mi goɗɗo ko feƴƴi, mi juuluɗo ko. Goɗɗo ko kaffi amen ɗon, ari on waɗata ko felli, hay so woni ko felli. Naam, o ari? Goɗɗo waɗi attaque amen ɗon. Attaque? Wano ari on waɗata ko yimɓe ka quartier amen ɗon. Mo ardi finka, o felli, wano Allah waɗi hawraale goɗɗo. Hay so woni ko on takko ɗon, on yiyata felli. Kamɓe autorité on ko ƴetti ɓen, ɓe ɗiɗo dammugal ɓe tan. Ɓe ɗiɗi? Ɓe ɗiɗo ɓe. Sallijo, on no gardien jo. Ɓen kadi ndaari ɗon seeɗaaɓe. Ndaari ɓe asi ɓe ɗiɗi. Ɓe juulaali ɓe taali mo liggere wona waɗude. Ko ɗum tan e woni. Gele ɗi ko ɓee ɗo wi'i o quartier maɓɓe ɗon goɗɗo ari attaque ɗon nokkuure, mo jogii aala, o felli. Kono Allah waɗi o hawriraali e goɗɗo, tawi sooriiɓe no ɗon. Sooriiɓe felli mo, ɓe wari mo, ɓe ƴetti mo non, ɓe addi haa ka takko juulirde maɓɓe ɗon, ɓe liɓi furee on, ɓe nangi law maɓɓe. Ka? Ah, ka berɗe ne? Yo, ɓe addi haa ka dambugal berɗe, ɓe liɓi ɗon, ɓe nangi law maɓɓe. Jooni non, ko honno oo ɗoo furee, yani, maanaa furee yiitaama, anndaaka ko hombo nii? Ene o ko julɗo, kaa alaa julɗo? Fii kala ko yaltuɗo waɗugol ko boni. Ɗo ndaarete, si en heɓii maande e nder ka furee ɗo, en heɓii maande ko hollata en wonde ko julɗo. Masalan, en yii wano batti sujuudu ɗo. En anndi o ɗo ko juulayɗo, e misal. Ma en yii mo waɗi chaîne plus. Ko ɗum waɗugol maandeeji heeferɓe moƴƴaa. Waɗugol ko chaîne plus, maa kala conci ko tawata, maa piiji ko tawata ko kamɓe tun ɓornotoo, ɗum moƴƴanaa julɗo. Si yii ɗum ɗon nder maande chrétien, en jonnitay chrétien ɓen, enen en surataa mo ka julɓe. Si yii masalan en ɗaɓɓitee ɗon, en tawi mo jogii ton wano Hisnul Muslim, maa mo jogii ton Qur'aana, maa kala ko windi, ko yewtiri Alqur'aan maa hadis maa ɗum, en ñaaway wonde ko julɗo. En yiyaali hay fus, alaa, en yiltindiri, en yiyaali hay huunde maande ko hollata ko o julɗo maa ko o keefeero. En ndaara e majorité on yimɓe wonɓe ɗon ɓen, ko ɓe honɗun? Wonɓe ɗon ɓen, kamen ɗo 95% ko julɓe. Fii kala yulɓe no ɗuuɗi e muuɗun, kono kala si ko julɓe. Ɗo en ƴetta ñaawre ko julɗo, no haanno lootee, o waɗee kasange, o juulee, o surroy. Ne julɗo, fii o waɗi bakkaatu njano, ɗum hattaa o juulee, surree gabe ɗum. Si o waɗi zina, imma o wara, ma o maayi e muuɗum, ma o yari beere haa nde ɓernde woni sabu makko, ma o nangaama e mo wujjude, o waraama e mo wujjude, ma, yani, wano debbo o ƴetti reedu e zina, o lutti e muuɗum. Ɗum ɗo fof hattaa ko julɗo. Ko yulɗo kono ko julɗo. O lootete, o waɗee kasange, o juulee, o surroyee ka berɗe ka julɓe ɓen. Ko woni karamoko ɓen no inni yimɓe hooloraaɓe ɓen, mogoɓaaɓe ɓen, yaakitoraaɓe haa ɓen, ɓen hay si tawaaka. Naande wano haram ɓe tawegol koy. Kono ko fii hulɓingol yimɓe ɓen, fii yo yimɓe yaggu, no moƴƴi hara ɓen no ɓe tawaaka. Ndaaree tun payle, sifa ni yettisooɓe tun, woni ɓe kepiije, ɗum maɓɓe yaa, en ekkitee, en ono kadi, woni ko onon londotooɗo, on manne. Ɓe yaha tun payle ara ɓe yuppi tuuɓe, ɓe woni kepiiji, ɓe loota ton, ɓe gerdito mo, ɓe juula ɓe ɗum, kono ɗum watte. Donc hara no haani non, ka o lootee, o waɗee kasange, juuloyee, wa billahi tawfiq.